Assalamualaikum, Baruga Sipakainga, Radio Gamasi. Iya. Kutananga, Ustaz. Iya. Kenapa itu salat yang dilakukan siang hari dibesarkan suara sedangkan malam hari kecil? Iya. Kenapa salat duhur empat, asar empat, maghrib tiga, isya empat, subuh dua? Iya. Caka di Panara. Iya. Untuk Caka di Panara, pertama dasarnya adalah nakana Nabita, "Sallu," assambayangko ke'nang, "kama ra'aitumuni usolli." Kamma tong bateku nucini' assambayang. Iya. Mengenai jumlah rakaat sambayanga, itu namanya qat'i, ketentuan yang sudah tidak bisa dirubah. Iya. Kemudian inai ampareki? Karaeng Allata'ala ampareki, amparente mae ri Na'bita, nampa Na'bita niajaraki sambayang ri malaikat Jibril. Kang wattunna motere umrah be, motere Isra Mi'raj Na'bita, sangngiji nisare parenta pillimang siallo sipattang. Iya. Wattunna tena nipauangi. Kaya kuwajibkangko siagang umma'nu Muhammad angngentengang sambayang pillimang siallo sipattang. Iya. Appiali Na'bita, "Sami'na wa ata'na." Kulangngereki nakugaukang Karaeng. Naummi mae. Intekamma batena tau sambayang, tette siapa nassambayang, piranrakang sambayanga, malaikat Jibril angngajaraki Na'bita. Iya. Jari pissampulo intu niajara Na'bita sambayang parallu. Iya. Nomoro se're, anjo alloa, battu Jibril. Iya. Ta'gilinna matanna alloa, nakanamo Jibril, "Minawangko, assambayang lohoroki taua anne arenna, patanrakang." Iya. Ya, yang kedua, narapiki ta'rorong kalau alloa sangkammai la'buna taung-taunga, nia'mi seng Jibril, "Lassambayang asaraki taua, jumallana patanrakang." Begitu seterusnya, mangngaribi. Tasa'raki matanna alloa, datang lagi Jibril, lassambayangi taua, arenna nikana sambayang mangngaribi, rakaatnya 3 rakaat. Iya. Begitu seterusnya. Hari kedua, battu seng Jibril, tapi tena na tette 12. Iya. La'birimpi tette 3. Nampa nakana seng Jibril, "Mari kita sholat asar." Iya. Kamma tonji sobangi carana. Le'baki injo na'birimpi tette 7. Battu seng. Mari kita sholat maghrib. Tangnga-tangnga bangngi battu seng, mari kita sholat isya. Subuh na'biring mumba alloa, nampa battu, mari kita sholat subuh. Jari ruang alloi Jibril turung untuk memberitahu Nabi bahwa sambayang lohoroka, pakkarammulanna tette sikammanne, kala'busanna tette sikammanne. Iya. Jadi pernah semua dicontohkan dan dilakukan Nabi, sholat awal, tepat awal waktu, sholat menjelang habis waktu. Ya, jadi akhir waktu sholat dengan awal waktu sholat. Sholat. Ya. Dan hitungannya itu sudah ketentuan juga. Ketentuan juga, Daeng Jinne, tena nakkulle, mestinya injo punna subuh kan beruki ambaung, bagassing-gassing inji kalea. Pagannami kapang ruang rakang, apa tanrakang? Punna kamma injo pikkiranta, berarti kianggapki subuh ini olahraga. Karena ka cengge-cenggeranya tambah-tambahi porsinya, tidak. Sudah begitumi aturannya dari Allah. Iya. Kamma tong injo nilompoi, areka nica'di sa'raya. Itu juga ketentuan yang tidak bisa dirubah karena sudah qat'i. Kabusu sambayang nigaukanga ri wattu alloa, ca'di sa'raya. Iya. Kecuali khotbah, kecuali sambayang Jumat sigadang sholat hari raya. Iya. Idul Adha dan Idul Fitri. Kabusu sambayang ri wattu bangngia boleh dibesarkan suara, termasuk sholat sunat. Iya. Jadi, punna sambayang tarawih taua ka sambayang sunna anjo, Daeng Jinne. Tapi lompo sa'ranna imanga, bahkan masjid-masjid menyewa imam untuk imam sholat tarawih. Jadi boleh besar suara di waktu malam, tapi di waktu siang sebaiknya tidak dilakukan. Iya. Tena nalompo sa'raya punna allo, bangngipi. Itu namanya sholat jahar punna lompo. Iya. Punna ca'di nikana sir. Sir. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Ustadz, nakana ne Pak Kiai, sagang Daeng Jinne, tabe. Battu ri Daeng Kulle ri Lembo. Iya. Nakana, anjo punna sambayanga ri balla siagang amma'na siagang kamanakanta berjamaah. Iya. Anjo miongku mange tongi a'riwa punna attahiyakki sa'genna barisallang. Iya. Teai lesso ri dallekangku. Iya. Ustaz, Daeng Jinne, tenaja anjo nabatal sambayangku? Iya. Terima kasih. Iya. Wassalam. Yang penting tena natta'mea. Iya, kamu natta'mea kan berarti bajuta kena najis, tidak memenuhi syarat. Jadi, kucing itu termasuk binatang yang haram dimakan, tapi halal, bukan najis kulitnya. Jadi dia bersahabat dan dekat dengan manusia. Termasuk jadi manna naempoiki na apa, tena na gesara. Ya punna sambayangki na nia miong a'riwa, itu tidak membatalkan. Ya. Iyaji bata sambayangta punna naempoiki miong na katte tarattu. Tapi punna nagangguki, Ustaz. Na lepa-lepaki injo mae. Iya. Na puru-puru. Iya, kan biasa itu napake beso-beso tolinna. Iya, napake keso-keso tolinna. Punna gele-geleki nagi terganggu, tapi punna manna disingkirkan battumi seng. Iya minjo. Sholat yang baik adalah sholat yang tidak terganggu dengan keadaan di sekitarnya. Oh. Manna pinne tu palappo baraccung. Iya. Petasan, tu marrang-marrang, elekton bunyi, mionga lumpa-lumpa, naik ri bongganta riwa. Punna bajiki tajallita, bajiki pandallekanta ri Karaeng Allah Ta'ala, tidak terganggu. Iya. Tapi manna pa intena mionga bella injo sallanna jappana, kijanjang-janjang, malah terganggu. Iya. Jadi sholat itu bisa mengheningkan suasana yang ramai, tapi bisa meributkan suasana yang hening. Iya. Tergantung ikatte. Kulle tonji injo, Ustaz, punna misalnya ka riboko biasa nakke, nia' tong angaganga assambayang. Manna kukana, "Enda mako dulu, bela, ka ero' ki anu, sambayang." Ini tonji ya, mai. Iya. Pas ki ero' su'ju, Mae ri dallekanta. Iya, na mae ri dallekanta terus kita yang bergeser, ketika Kan bisa kita bergeser tidak lebih dari dua langkah. Iya. Bisa disingkirkan saja kucingnya baru kita sujud. Jadi punna la sujud maki, nibembengi. Kamma tong anak-anak punna nikalaing, punna su'juki nipadongko'mi, menteng paki senampa nikalaing. Jadi ketika kita mau sujud, kasi singkirki. Kan tena janji nibembeng, nisorongji. Iya. Nampaki sujud. Karena saya biasa begitu. Inne mae ri kamponga karena anjo wae herka, sanna ningena ri miong. Iya. Jadi begitu kita sujud, nipalessoki. Bella bagi nipalesso, sujudki, malah mae ri ampi'na pilisika tong sujud tong. Iya. Ya, dia juga ikut sujud. Tidak apa-apa. Ya, yang penting kita tetap atinta injo konsentrasi pada doa dan bacaan yang kita baca. Tapi kadang-kadang tidak konsen, Pak Ustaz, kalau begitu. Ya. Ya, ka mionga mantong kinawa-nawa, jari tena lagi konsen. Kalau kita konsentrasi, nia' tu panrita dinjinne. Iya. Nakana anakna, "Nakke punna sambayang mo tettaku, dalam tulisannya ini, ulama ini hidup kalau tidak salah 600 tahun yang lalu." Iya. Nakana anakna dalam tulisan bukunya, "Nakke intu punna sambayangmi, kalau orang tua saya sholat, saya bebas berteriak-teriak di rumah." Tapi punna tena sambayang, kita tidak berani, ka pasti marai. Oh, iya. Tapi kalau dia sholat, biar kita berteriak-teriak. Ngapai? Tena mentong na nalangngerki. Tena na sempat dia tahu itu. Begitu khusyuk dan konsentrasinya melaksanakan sholat. Iya. Iya. Kan katte ta'baleki. Malah itu sampai kata, "Jangan kau ribut, sholat ki mama, sholat ki bapak." Padahal kalau bagus sholatnya, na tena na peduli untuk kejadian di sekitar. Iya. Apapun yang terjadi. Sehingga injo tu panritata nakana punna sambayangi taua dinjinne, Ka'bah ri dallekanta. Ka'bah ri dallekanta, suruga ri kananta, naraka ri kairinta, malaikat maut ri bokota. Iya. Jari sambayanga, "Kubajiki inne pa'maikku supaya antamaka ri suruga. Sorga sudah ada di kanan." Iya. Mallaka sala, mallaka napakale beleng-beleng iblis karena ada neraka di sampingku. Kemudian attojeng-tojengi sambayang karena siapa tahu ini mi sholat terakhirnya. Ada mi malaikat maut di belakangnya. Iya. Jadi sulapa appa'na sambayang dihadirkan sholat. Kiblat di depan Ka'bah, suruga ri kananna, naraka ri kairinna, malaikat maut ri bokona, yang setiap saat bisa menjemput nyawa kita, baik le'baki a'bari sallang atau sementara bergerak dalam sholatnya. Iya. Iya. Ka nia' tong anjo le'ba' to cari-carita kulangngere'. Iya. Nikuta'nangi kana, "Punna sambayangko, nampako buang taka'bere', kemaeko menteng?" Iya. Nakana, "Ri tompo'na sujadaya." Iya. Na kemae paeng tau. Cocok injo tau jawaban. Masa irate ri kaderaya? Nakana, "Kemaeko menteng?" Nakana, "Ih, ri tompo'na sujadaya." Iya. Jadi, apa maksudnya, Ustaz? Itu biasa dalam ilmu tarekat. Oh. Ya, kita, iya. Inai nupammentengi, teko mementeng, tetapi dalam fikih tidak perlu di itu, karena yang penting bajiki pa'maitta. Iya. Sambayangi. Biasa penakana, "Inai nusambayangi?" Iya. Punna tea, punna nuassengi, tea morong sambayangi, ya. Ini yang biasa justru malas orang sholat. Iya. Jadi sholat saja, sholat hasilnya bagaimana tawakal kepada Allah. Iya, iya, iya. Jadi punna maeki ri dottoroka garring apa, tau roko-rokoki, nasareki pa'balle, kanremi injo pa'ballea. Iya. Temi pakkutani kana, "Dokter, berapa mi orang sembuh dengan obat ini?" Ballisi banyak dottoroka, nasareki obat tidur. Coba be, punna ikatte dottoro', Deng Jinne. Lagi tulis reseka. "Oh, iya. Maaf, Dok, berapa mi orang sembuh dengan obat ini?" Tante, motere' mako. Maeko nde pa'bale, maeko nguji tesis. Katte tau na ujiang anne. Jari kanremi. Punna nakana dottoroka 3 kali 1, tebe angkana kulle ku 1 kali 3, Dokter, supaya kasibukan, jangang maki. Ikuti saja. Begitu. Jadi punna sambayangki, sambayang maki, gaukangi, jangki tunggu kana inanu pammentengnya apa, sambayang maki bawang. Karena parentana Nabita, "Sallu kama raaitumuni usalli." Salatlah seperti caraku salat. Amma kalatang janjo Ustaz katakan, "Tampana sujadaya." Iya. Tapi nia' tau le'ba' sambayang barajama mane mangngaribi. Iya. Kukuta'nammi le'ba' sambayang, kukana, "Apa baji'na pangumpu, baji'na bacanna imang?" Nakana, "Deh, deh, terharu nakke, Ustaz. Baji'na bacanna." Kukana, "Apa nabaca sumpaeng pangumpu imang?" Nakana, "Itena kuapiliki, tapi kayakna Al-Qur'an." Kukana, "Ih, pasti mintu Al-Qur'an, masa lakkelong?" Atau napa tintojeng? Nakana, "Tena bakuapi lagi injo yang ka Qur'an anjo nabaca." Kuana, "Iyo, Qur'an, man." Kadang anak yang kutapping. Apa kabalik-balik sini? Kamu tahu ya sumpaeng injo, kayak komentar kan bisa jadi. Kayak komentar buat tak kabar, ih, tampana sujadaya. Jari kukuta'nangi poeng. Kukana, "Oi, anjo sumpaeng nabaca." Kana-kana tena napili'. Iya. Kukana, "Anjo sumpaeng nabacaya pangumpu imanga, raka pertama, Qul ya ayyuhal kafirun. Raka kedua, Qul huwallahu ahad." Nakana, "Kuapili' injo, injo nabaca sumpaeng." Pinruang lakutappiki kade. Berarti wattunna maca pangumpu imanga, apa are nanawa-nawa, sehingga dia tidak konsentrasi dalam sholatnya. Kenapa dia terharu, Ustaz? Iya, apa aja. Karena dia terharu baca. Kenapa pangumpu nabaca? Nakana tena kuapiliki Quran nabaca. Sigarina kupangngorangeng kana kulia, nakana, "Oh, kakuapili' ji punna injo paeng nabaca sumpaeng." Cinnaku. Cinnaku kabili lantai, kenapa kusurung kupisahkan ngaru. Angapa pada terharu? Cinnaku kabe kai ini ku kabili na pokoknya jangko menangis. Astagfirullah. Itu kan biasa tuh cari-cari na kabili kan, "Jangko menangis." Iya, tinggal rupunan nu kabili. Ya, terima kasih, Bri, niatta injapa pinawangi acara Baruga Sipakainga. Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya Herman. Iya. Mau tanya, apa yang dimaksud tarekat, hakikat, dan makrifat? Dan apa ini? Dan mau tanya, kalau bagus hakikat, tarekat, dan makrifat, ada yang pernah bilang ke saya, kalau, apa ini, pernah bilang ke saya, ya. kalau sholat biar tidak melakukan gerakan, biar katanya duduk, bisa ji karena dia langsung berhubungan dengan Allah. Iya. Jari ini tingkatan-tingkatan dalam beribadah atau pareppesi kalia ri Karaeng Allata'ala. Iya. Dan semuanya perlu, Deng Jinne. Yang pertama nikana syariat. Iya. Injo syariat ini pertama utama karena syariat itu adalah kegiatan atau gerakan fisik sesuai dengan yang dicontohkan oleh Nabi. Iya. Misalnya sambayanga. Sambayanga itu syariatnya yang dimulai dengan takbir. Nampa niat, doa iftitah, rukku, sujud, tahiyya, barisallang. Iya. Itu namanya syariat. Syariat. Kemudian isinya itu adalah bagaimana menjiwai anjo ibadahya, itulah dipelajari dalam tarikat atau akhlak. Jadi, tarikat itu punna bicara Mangkasara'na, sitojenna adalah jalan. Ya. Iya. Jadi, tarekat itu jalanan, jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Dalam istilah tasawuf, tarekat itu mengetahui isi atau makna dari pelaksanaan ibadah. Iya. Jadi, tidak boleh orang tidak bertarekat, karena injomi tarekaka sitojenna assinna. Tapi tena to nakkulle nikana jama paeng saya sembahyang, kamma kena mempo angngurangi ja ri Karaeng Allata'ala. Tea maki paeng nganre, jang-jang mami injo kanrea. Iya. Kira-kira maka labassoroki? Tena, jari tena kulle angkana, kakurangi nakke Karaeng Allata'ala, tea massambayangi, tidak. Tetap harus nia' prosedur. Mesti nyoampi taua. Iya. Anyoampi taua. Tetapi isinya itu makananga, ya, kamanna paeng bassoroki punna sanging lame kayu misalnya, atau sanging kangkung bawang, tapi mesti variasi isinya yang bergizi. Iya. Gizinya itulah tarekat. Kemudian nia' nikana hakikat. Hakikat ini inti dari segala sesuatu. Nikana mo hakiki. Hakiki. Iya, hakiki. Teai akika, lain tong itu akika. Karena itu nakana, "Ustaz, polong hakeka anne," kona teai hakeka, akika. Akika. Ya, akika. Punna hakeka, hakikat. Ya, minna biasa nakana hakikinya ini. Jadi selnya, apa, inti sel. Kemudian makrifat itu kira-kira punna nibicara Mangkasari, angngisseng, angnganyu'mang. Jadi dia semakin merasakan kehadiranna injo Karaeng Allahu Ta'ala. Iya. Empa-empatnya ini harus ada satu bahagian, satu kesatuan dalam sholat. Jadi syariatnya ngentengi sambayanga, tarekatnya dia memahami, kemudian isinya adalah hakikat dan makrifat, dia semakin mendekatkan diri, mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga sambayanga yang paling berkualitas iami antu sambayang punna nigaukangi pila napareppeseki kalea battu ri Karaeng Allahu Ta'ala. Iya. Yang bisa mendekatkan diri kepada Allah. Baik, ada Ibu Sinar di Barawaja. Iya. Assalamualaikum, salam Baruga Sipakainga. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ustadz, bagaimana cara menghilangkan sisa-sisa riba yang pernah kita lakukan? Iya. Salam. Jari, Allah itu pernah menyatakan perang terhadap orang yang mengamalkan riba, appanggaukanga appaje'neka doe'. Iya. Nah, sekarang le'baki nigaukang anjo ribaya. Punna kiasseng injo, nassaji anne wassele' riba anne, anne doe', anne doe' riba anne, jammaki ambilki lagi. Ya, berani hijrah. Iya. Berani mengatakan, "Eh, anu, anne paeng passawallangku anne, salama anne riba." Jangki lagi ambilki. Ya, buang semua karena hasil riba. Yang kedua, tobat. Jadi, karena tobat, Allah Maha Menerima tobat. Jadi, kalau kita praktek riba dan kemudian mau maki berhenti, maka tinggalkan, stop sekarang juga, kemudian banyak-banyak bertobat. Kemudian setelah kita bertobat, ikutilah dengan sedekah. Sedekah, nitangkasi injo, jari nia' wassele hallala, hallala mo kigappa, kan tena mo nakiura ribane, apa, bunga doe'. Kita sedekah, sedekah, kemudian cari teman, nasihati orang. Iya. Tea mako panggaukang injo, Ndi'. Karena nusare tau nginrang 5 juta nampa motere' 10 juta. Pamarimi injo. Ka nia' doe', nia' punna ri Mangkasara' anne riolo, ri kamponga Denjinne, nia' nikana inrang bula' salapang. Oh. Ya, nia' to nikana doe' pattimoro'. Iya. Anjo nikana doe' pattimoro', anginrangi doe' nampa, ya, timoro' pising. Timoro' pi nampa nabayara'. Nabayaraki. Ka leppi tau katto. Iya. Nia' to nginrang bula' salapang, leppi tau angnganu tiboang. Iya. Leppi tau muppulu' tiboang nampa nabayara'. Tapi kamma minjo 1 juta nainrang, 2 juta nabayara'. Iya. Iami anne nikana tau paje'ne' doe' atau riba. Begitu kilangngereki anne siaranga, bertobatki'. Iya. Tea maki appakammai ri bokoanganna. Punna nia'ja anjo doe' kugappa anjo wassele' riba 5 juta ri bangngi, allemi injo, nampa passareangi. Passareangi. Passidakkangi ri taua. Tapi doe' riba kusareangi teai ribaki kanre. Tapi kasih sedekah, kasih orang miskin, ini halal untuk mereka, tapi saya tidak boleh lagi makan karena ini riba, na teai hakku ini, hakna taua. Iya. Maka kembalikan atau serahkan kepada orang lain. Iya. Iya. Ustaz, beru-beru ini kan palapasang haji, Idul Kurban. Iya. Tekamma anjo hukumna punna nia' sapi, Lari. Tena. Lari singkala. Sapi najiang tu ya, punna romo disamballe na lari mae nampa naondang, siballasi naondang. Iya. Ajia, jura. Kamanya mae jadi rasi. Tadinya sehatki ini sapia kelihatan, Ustaz. Iya. Tapi kan niboliki se're tampa', iya, dia kena matahari, kepanasan. Rosoki. Akhirnya jadi, kapan biasa pernah tiba-tiba kena taba influenza atau apa kan? Iya. Tak apa sekali. Tak apa sih. Nia' kapang poeng kana lani polongi. Nakulle. Nia' mami nanawa-nawa. Atau naciniki paranna sapi, nakana labirimi gilirangku sika, tiba-tiba dia singkamma to sapi garring, Ustaz. Iya. Tapi tetap dikurban, tekamma anjo? Kalau syaratnya untuk nikorobang, pertama, harus sapinya itu sehat walafiat. Iya. Jadi, ini surat keterangan sehatnya dari pandangan mata. Punna garringi tidak boleh dikurban. Oh. Ya, tentu yang mengetahui penyakit ini ahlinya. Iya. Apakah dokter hewan ataukah tu pengalaman, teko anne garring inne. Ya, iya, sampang tena mari le'lese' je'ne' matanna. Iya. Ya, berarti boleh jadi dia ada cacing, cacing pita di dalam. Iya, iya, iya. Kemudian yang kedua, kalau pincang dan pincangnya sangat, ya, iya, sangat pincang. Iya. Atau yang keempat, karena garring na reke-reke, akhirnya konrona mami. Iya. Itu tidak boleh dipotong, jadi harus dibatalkan itu pemotongan punna konro, na daging ero' nibage. Iya. Tai konrona. Iya. Jadi kalau sudah kurus sekali, maka itu berarti, apalagi punna tiba-tiba kurusnya ini drastis, iya, berarti memang nia' garrinna dan sangat berbahaya punna nipolongi. Iya, iya. Ya, makanya punna maeki ammalli sapi lani korban, teki gegere' na tena nalangngere' kana lani polongi. Tapi tika maminjo anunna, karena nia' ngaseng mi tau, misal ini, tena nanjari nipolong. Nia' ngaseng mi tau. Nia' ngapai? Nia' ngaseng mi tau nasi'ra, kala konro intu nugappa. Iya, nampa nyo to pantamanya tau doe', Ustaz. Ya, makanya kan mesti ada perjanjian. Oh. Siang injo pa nibalia. Kan, dan itu rata-rata untuk aman itu, punna mae tau malli sapi, tena na langsung nialle injo sapia. Iya. Lani polong pi muko, atau apa injo lona palappassang perjanjian naerang. Iya. Kemudian dibawa, waktu dibeli, ka punna kurus sekali dia bertanggung jawab untuk mengganti. Iya, iya, iya. Jadi jangki beli sapi bulan Ramalang nampa katte memang parakai ri masigi, apa lanakanre ri masigika. Jadi saya itu begitu, malli memangki sapi, tapi perjanjian. Iyapa injo lolona pa'lappassanga nanerangi. Iya. Punna eroki angkullei tettere naerang, teki bayar lunaski. Iya. Ya, boleki mae 2 juta. Iya. Ingka punna eroki, ingka punna kibayar lunasa karueng pintu napabattu, karena pariolo injo tenapa nibayaraki. Kamammi niaka manna terlambat amammi kaleomi nabayara. Iya. Jadi itu juga strateginya, jangki bayar lunaski, terlambatki nabattu. Nalangngereki napabalu sapi, iya, ya. Nakana nabongkaremi rahasiaya. Jari nakke kubayara setangngai. Le'bana tu alappa saya paling riolo. Kana-kana kaya bage ruanna, agappa bawang tena nasi'ra. Ya, jadi tettereki naerang. Iya. Siagang 730644, na telepon tau, Ustaz. Iya. Halo, assalamualaikum, Baruga. Waalaikumsalam, Baruga Gamati. Iya. Iya, battu kemae inne? Battu di Saldat ini, Pak. Saldat. Iya. Iya. Ulangnya dari tadi bicara sapi, baru-baru ini tidak apa-apaji. Iya. Iya. Kalau misalnya lewat di kampung orang, Hah? Misalnya lewat pada saat pembagian anu ini, pembagian daging kurban? Iya. Lewat-lewat ki di situ, tapi nasareki. Nakasi tongki, rezeki kita itu. Iya, iya, iya. Nah, terus biasa juga na doblo-doblo ki, nakasi ki kupon, Pak Ustaz. Nggak apa-apa sih, iya, dua. Iya, karena pila jai sare, cuma sibaji'na injo, Pak Esal, punna jai sareki anu, katte tosseng passidakkangi motere' ri tau tenaya nanggappa. Iya, kammanjo. Iya, oh, bisa juga gitu. Iya. Bisaji passidakkata kisarengi taua. Jadi boleh berbagi. Iya. Terakhir juga di Pak Ustaz, iya, misalnya kalau rencana kita mau menyumbang tapi tidak jadi-jadi. Iya. Mana itu Pak Ustaz? Misalnya mau mungkin menyumbang uang. Iya. Tapi tidak jadi dengan alasan-alasan yang lain. Bagaimana itu, Pak Ustaz, hukumnya? Rupa tauan tu lagi. Atau kitongko merong? Iya. Iya, iya, iya. Iya, iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, yang pertama, punna korobangi taua maloki, sengkaki, je, alle lagi bagianta, alle. Punna 10 pasengki kan 10 kantong. Ri ballatta, ri ampi ballatta ternyata kodong tena nanggappa bagiang. Iya. Ikatte tosseng a'bage-bage. Jadi, pahalana injo tu bagia jai nikmati, kemudian ikatte nggappa tong pahala karena ikatte minjo napassabakki tau anggappa daging. Iya. Jadi, begitu. Boleh. Yang kedua, Karaeng Allata'ala, paranta lagi tau, Pak Esal, dat punna kijanji, iya, na tena kitepati, nalarro. Apalagi punna Karaeng Allata'ala, ka punna intu kana lanyumbanga ri masigika, nampa tena kinyumbang berarti Karaeng Allata'ala kiballe-ballei. Karaeng Allata'ala kijanji nampa tena nakianui. Iya. Tena kitepati. Jadi jangki coba-coba suka mengingkari. Kalau sudah berniat sedekah, teruskan. Jangki, "Ih, temaro sidakkai deka, nia' ero' kuballi ni maraeng." Biasa takkala puca lagi intu dalletta. Iya. Jadi gaukangi injo le'baka kijanji, kipa'nia' ri pa'maitta. Kemudian sesudah kita serahkan, insya Allah, Allah akan memudahkan rezeki kita untuk yang lain. Iya. Nasambei injo dalletta Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Iya. Baik.